Luka dvbù mungkà 10 tut 13 sì kèní tiqsé shvngøtsi yàng, Kerosin mvrìngé, nà nø mèhøt longe, Betsaida mvrìngé, nà gø mèhøt longe, kadø íe wani, nà ni mvrìng dvhøq taq wàng bǿngà we jor nònggø̀n bvnìrì nø, Tiru nvng Sidon wama taq wàngò pa í nìnø, chayaq ni dvnggǿ pvrú vgwinshì nø, wapú taq rung nø, nøt dvlíngshì yvp mì, í we kang é daq we angniq we nì taq nø, nà ni vní mvrìng mèhøt longshì we mvdv̀m nø, Tiru nvng Sidon mvrìng nií vhǿ mò we nø té sum we í longe. Kafarnaum mvrìngé, nà gø nà nø muqlàng høq ni chang èháng longe, èlv́nshì ma. Dvshasha supang dv́ng svng èdor bøe, namaq kà ta vsvng nø ngà kà ta vsvng ni íe, namaq svng ègvr nøng vsvng nø ngà svng ègvr we íe, we mvdv̀mø mvtaq, ngà svng ègvr vsvng wegǿ í nø, ngà svng dvzv́r dǿngà pè, àng svng ngø rò we ni íe, wa nø, Yesu sønò dvbù mungkà kà deni rø dø we tvrà íe. Nøngmaq ya mungkà kà dvdvm we rvtø̀ taq, nøt língshìe wa we tvrà gø, Gvray ó dvbù mungkà mv̀ng íe. Wa mekà nøngmaq tá lúnshì we rvt nø, Yohan, tilup sishú pè Yohan nø, Yesu vkàngpè kà vsvng í vtō lún dvpvt àng nø vzv̀ng nøt língshì we tvrà svng àng nø dvbù shv̀ngkà dvshá ngò. Wa kà nøngmaq jumlai gà yv̀ng tá lúnshì we rvt nø vsvng tiq gø nøt língshì we tvrà nø dvbù shv̀ngkà mv̀ng gø íe wa kà íe. Nø Yesu nø yadø mvrà vdá we vsvng rì nøt língshì nø àng kà vtōlv́m, àngí mvrà chutò tvrà kà lúnlv́m, dvciq gønshaq lúnlv́m gø Gvray ó nøt mv̀ng gø íe. Yesu shúngshì we, Gvray shúngshì we tvrà gø íe. Wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. We rvt nø nøt língshì we tvrà nø Gvray mv́l dv̀m vpǿ tvng we tvrà tiq mé gø íe. Kàgvp àngli dvgvp Jona gø Niniwe mvrìng yv́ng vl we vsvng rì nøt língshì lvt dvpvt àng gø wedø Gvray ó shv̀ngkà rì kà dvshá ngò. Wa kà nøngmaq jumlai gà yv̀ng tá lúnshì we tvrà íe. Í rvt nø Yesuí ya Kerosin nvng Betsaida mvrìng rì kà mèhøt longe wa nø kapà rvt nø àngmaq kà wedø nø ma wa nø Kerosin mvrìng nvng Betsaida mvrìng rì nø Yesu vkàngpè ó dvbù shv̀ngkà kà tá bǿà we íe. Kafarnaum mvrìng gø vbá we íe. Wedø vsvng Yesu vkàngpè ó dvbù shv̀ngkà nø àngmaq vdùng yv́ng v̄le, àngmaqí tá bǿà ínìgø Yesu ó dvbù shv̀ngkà kà àngmaq màtō we vgá mò we tvrà vl rvt nø Yesu vkàngpèí mèhøt long nønge wa nø wedø sønò tvrà íe. We rvt nø ngà svng ègvr vsvng wegǿ nø ngà svng dvzv́r dǿngà pè àng svng ngø̄ lò we nìgø íe. Ngà kà vtō we svng nø ngà svng dvzv́r dǿngà pè kà vtō we tvrà gø íe. Wa mekà Yesuí wedø shvngø lò tvrà mv̀ng íe. Í nø Gvray mungkà kà kv́mshì nø Gvray mungkà kà táò nø Yesu kà wedø vtō rì nø àngmaq dvpvt nø dvshà mvhøt we, mèhøt we tvrà mv-vl wa mekà maq tá lúnshì we, dvdvm lúnshì we tvrà ínìgø, mèhøt we tvrà nø mv-vl we ínìgø, Gvray mungkà Yesu ó àng cǿngcèrì gø kapà wáshì rá ma wa nø vyv̄lshìlv́m tvrà v̄le wa mekà gø ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we àng cǿngcèrì àngmaq ó nøt rø̀m gvyaqshìlv́m pvlàcè gúngshà gvyaqshìlv́m dvpvt Satan nø kadvgvp í nø gø nøngmaq vdùng yv́ng gø bvnlì wa we tvrà v̄le. We rvt nø nøngmaq pvlàcè, nøngmaq lún bǿ we dvciq gønshaq rì, nøngmaq lúnshì we kv́mnøt tvrà rì, nøngmaq lún we mungkà rì, werì kadvgvp í nø gø nøngmaq vdùng taqkèní mvleshìlv́m dvpvt, màmv́nglv́m dvpvt, nøngmaq pvlàcè dvpvt kadvgvp í nø gø vyv̄lshì, sorry, cúnshì rà we tvrà mekà gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vyv̄lshì we tvrà mv-vl kèní nø gvyaq shá lúne wa kà gø nøngmaq shá lúnshì pà wa lv́m nø nøngmaq motor senggerì zúnshì we rvtø̀ taq gø bvnlì wa we tvrà taq gø nøngmaq kà shø̀n we rvtø̀ taq gø kadvgvp í nø gø vyv̄lshì we tvrà íe, vl ràe. Wedø tiqdvshà nøngmaq v́m we aq we tvrà rì àngpv̀npv̀n yv́ng gø nøngmaq nø vyv̄lshì we tvrà, vyv̄lshì nø vl ràe. Wa mekà nøngmaq shá lúnshì wedø tiqdvshà nøngmaq pvlàcè yv́ng gø kadvgvp í nø gø vyv̄lshì nø nøngmaq pvlàcè, nøngmaq kv́mnøt tvrà rì kà gvyaqshì dø wáò we tvrà rì àngpv̀npv̀n vl rvt nø vyv̄lshì, sorry, cúnshì ràe wa mekà ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.